Lipstick aí. Necklace. Konggé. Kom dami pasin nabirak bona. অলপ ডিছকাউণ্ট হ'ব। নৰ্মেলি হ'লে পইচা লাগে। Hair cutting টো যদি 500 বা 200 তেনেকে হয়, তেনেহ'লে তাত minimum টো 50, মানে 50 টকাকৈ কমাইলা nolum ibiyé, sé video sém kanggéla, যদি video sok জৰিয়তে যদি nolu so যদি beauty parlour. Kumpasudung ngoluké koda abu tani milí aub, siloké anu video sopé. Silo dung ngo sé Dhakuakhana Dimoruguri Panchayat ara sok duné dolung, Omraguri dolung ara sé, so odokké sé dolung arang sé siloké longé so, so ngoluk dolung aralok duné ané ope bírmé ope kídídém kangkan kayum dopé, seman bomanna dula dopé, so Konika Spa Beauty Parlour émna so anu dukan ko silo opening pé émna so bulu kangkanopé ready émna létung, so odokké sé dukan sém ngom gogéla so silo opening imoka. Odokké sé dukan so, beauty parlour dok উপৰিও so বিভিন্ন ধৰণৰ গেৰাণ্টিযুক্ত cosmetic attar ém sin so padag émdag ngolu tatpola je, bulu kapé kapé éré attar kídídém koyen aru kapé idan. Actually, মানে পাৰ্লাৰৰ টাউনৰ যিটো পাৰ্লাৰৰ kapé বস্তু ইউজ dak, যি ধৰি ল'লোঁ থ্ৰেডিং বা হেয়াৰ কাট বুলি ল'লোঁ, বা ফেচিয়েল বা মেকআপ, এইটো আপুনি মানে kapé টাউনৰ সুবিধা আমি থাকে, ঠিক আছে, মই dolu so সুবিধা আমি পাৰিলে মই টাউনত কমি যাম তো, পইচা হ'লেও কম কমকে দিম émna no? Cosmetic attar sin dung, odokké cosmetic attar kídí sé oko kon kapé? Cosmetic attar ké ngoluk kata sompelang atak, je cosmetic dukan lo ji bostu pai, oko kom padak ji. Thik ase, ngoluk dolu soin, kata padopé ngoluk sesta don na. Mane ngo karsang mili bí odokké ngo dukan sok malik ani. Noluk dukan sok aminé kom anam hilu bitu. Ngoluk dukan sok aminé Konika Spa Parlour émtak. Odokké nolak Mising régamé ayang ko bibilang, gílang. Odokké ngoluk dukan sok payé lipstick, aru léngkan necklace. Lipstick é. Sé kato, wow, sé lipstick aí? Lipstick é, bulu hin. Odokké necklace. Necklace. Konggé. Konggé. Konggé, tarabe, double necklace é. Odokké ngolu eyeliner payé. আচ্ছা। Eyeliner payé. Odokké kídí rubber, jak jak payé. Anani straight kídí dé, odokké dé straight kídí dé 200 to 300. 300. Odokké facial ém idak, makeup. Makeup. Makeup dé kapé, simple makeup dokké tolopé? Simple makeup dokké bridal. Aru jan jan baba na. Mane simple makeup dé madík ladon aru highest dé odíkon? Simple makeup dé 250 lokké starting é, aru ké highest dé 1000, 1500, odopé starting. Ene ba deko dubo nai. বিভিন্ন ধৰণৰ। Deko dubo nai, aru ké ngoluk dukan so attar mé prai laginam. Jitu women's lokké ba men's lokké laginam attar, prai women's lokké bojé. Bojé arak. মানে সম্পূৰ্ণ ngolu sé video sok loi gímílo অলপ discount হ'ব। Normally ngolu পইচা ladak dia. Hair cutting টো যদি 500 বা 200 তেনেকে হয়, তেনেহ'লে তাত minimum টো 50, মানে 50 টকাকৈ কমাইলা nolum ibiyé, sé video sém kanggéla, jodi video sok joriyote jodi nolu so jodi beauty parlour ikapé gímílo, cosmetic attar rékapé gímílo 10 টকা হ'লেও nolum কমাই দিয়া হ'ব। Wow, sé na. Customer sé dunam pídak aru kajjo ko tatpo pé. No kolokké gídun? Hoi, ngo Gogamukh lokké. Gogamukh lokké. Amin ném? Ngo amin ném Pranita Begum ta. Ago dokké bai baru ngo hong idang ya. Mane dukan sém opening mana ago dokké. Ago dokké bai da. Mane kangkin dang dai bote. Odokké suroin, éré mi pikap gítu mana. Odokké opening idung émna. Aidai, odokké raijé okkom na lubiyé no অভিজ্ঞতা পোৱাৰ পৰা? Apéngé odokké gílang, aiyopé idang isolang, odokké mane kom dami pasin nabirak bona. Aram pa bona.